Ite ho'o tara mangan wa'u Supe dite ho'o, hi Nderboa ngasang empo dite laring cai. Cai ya mai pe'ang mai Menangkebau hia, le Poco Likang. Tapi tetap ka'eng diha ga, le Bangka Supe. Bangka Supe. Ulun Weras. Sekarang, mai nitu main hi anak ga. Emi wina eta Weol. Itu mangan anak diha ge, hi Cuar ata ngaso, ase ga Kambar. Ya, kembali lagi bersama saya Gusti Ganggar channel YouTube. Saat ini saya sedang bersama narasumber Bapak Mateus ya, atau Bapak Mateus Antal, asal Kampung Poka. Jadi kedatangan saya kali ini untuk memotret bagaimana sejarah asal usul nenek moyang suku Supe Kampung Poka ya. Jadi untuk itu kepada pemirsa, jadi jangan lupa ya, saksikan video ini dan juga dukung channel ini dengan nonton videonya, like, komentar, share, dan juga subscribe ya. Terima kasih. Jadi terima kasih waktunya Bapak Mateus. Jadi mai daku ngasang anak dite one leso ho'o, kudu ta tegi informasi dite. Jadi ya tentang sejarah empo dite suku Supe, pu'ung eta main kat anu sampe agu anak wan. Iyo. Terima kasih anak. Jadi, ai ite ho'o tara mangan wa'u Supe dite ho'o, hi Nderboa ngasang empo dite laring cai. Cai ya mai pe'ang mai Menangkebau hia, le Poco Likang. Tapi tetap ka'eng diha ga, le Bangka Supe. Bangka Supe. Ulun Weras. Sekarang, mai nitu main hi anak ga. Emi wina eta Weol. Itu mangan anak diha ge, hi Cuar ata ngaso, ase ga Kambar. Gitu. Jadi, main hi Cuar le mai agu hi Kambar ga, ka'eng lau Benteng hi Cuar, hi Kambar ga ka'eng le Ajang. Le Ajang. Anak diha Cuar dite ga, hi Lelap agu Tembang, itu Poka agu Redong. Mai lau mai Benteng. Iya. Gitu. Jadi, hi Kambar le Ajang ga, hi Bongko agu hi Dodo. Gitu. Jadi, ce'e Pokan ga, hi Lelap nggerwa Pelas hia na'a winan, itu mangan hi Caek agu hi Pantar. Pantar. Nah. One mai hi Pantar ni ga, hi Ta'al agu hi Sala. Ata ngaso hi Ta'al, anak di Pantar. Te suan anak diha ga hi Sala. Dari Ta'al agu Sala. Hi Ta'al ka'e, hi Sala ga ase. Mai one mai hia Sala, ase ho'o. Iyo. Mangan hi Baba agu hi Bajak. Sampe agu ite ho'o ga. Mai one mai hi Ta'al, itu anak di Pantar ngobo. Itu sangged turunan ite ga. Terus. Hia Kaca, hia Baka, ya pokoknya kat Tarak. Tarak. Nah, Tarak. Talen. Talen, gitu. Itu so'o anak di Ta'al. Iya. Gitu. Anak di Sala kali hi Baba agu hi Bajak. Hi Bajak. Wa mai hi Ba terus itu, Bar. Olong di Bajak, Sala agu hi Bajak di. Nah, anak di Baba ga. Ka'e hi Baba, ase hi Bajak. One mai anak di Baba, mangan hia Mantuk. Anak hi Jangka agu Rekes diha, anak ata ronan. Poli hitu anak inewain ga hi Lindi agu Nabung. Anak di Baba. Anak di Baba. Yang kedua ga, ase ga hi Sala ho'o. Jadi anak di Sala ho'o ga mangan hia itu apa? Hi Bajak agu hi Baba ho'o. Hi Baba bo anak di Sala ho'o. Jadi ka'en hi Baba, ase hi Bajak. Anak di Baba ata rona hi Jangka agu Rekes, wetan anak inewai ga hi Lindi agu Nabung. Poli hitu ga, anak di apa? Itu di Baba. Hi Bajak ga, hi Rimang agu hi Tabar. Anak dasip gitu. Itu anak di Bajak ho'o. Anak di Bajak. Hi Rimang laki nggersale Cu, hi Tabar laki nggerle Rua. Itu manga ami bo ge. Hitu manga hia mah, Pak, masalah. Lima tali hio bo ga. Itu sanggen na keluarga dite kat kita. Jadi itu turunan dite eta main ga. One mai hi Nderboa. Mai one mai anak diha Nderboa ga hi Cuar agu hi Kambar. Hi Cuar ata ngaso itu diten. Anak di Cuar laki eta Weol kole hia ga, mangan hi Lelap agu Tembang. Lelap dite ga. Ka'eng lau Benteng. Itu mangan kawe hi Guru Ame Numpung, tentara so'o taung ite lau Benteng. Toe ngoeng ise ga. Tara manga pasing ga one kia ma kacam sala. Rambane. Ko rambane ata Rumurahit. Rumurahit agu seta agu Rahong. Rahong. Oh, Cibal ite, Cibal ite. Ya, Cibal ite. Gitu. Akhirnya anak ga, hitu bangka pu'ung danong ga nitu, ho'o mai lau mai Benteng danong ga. Oh, mangan lau Poka. Oh. Lau compang Poka. Langsung Poka. Poli gitu, iset Poka toen nga, Poka Cor ngasang, Poka toen. Watu iset pindah. Watu iset. Boleh kan dah poli kalau lau Poka Cor ngasang. Poka lau dite, Poka le dise. Pindah ise Poka le Watu e. Pindah ise Poka lau dite, lau Golo Welu, Golo Welu ngasang Poka dite kona, beo kona dite. Oh, berarti ku la bata, bata maki. Dan toe ngan, toe cau si di compang Poka te, saya Golo Welu. Itu bawa asal tetap kau dite kan kita. Nah, gitu. Jadi ya, itu ya, itu dite pu'ung eta main danong, empo dite pe. Iya. Ajang agu Pau, poli hitu ga, Redong agu Poka. Jadi ya, kemudian ge ya Bapak, jadi itu po ditet be ce'eng. Ditet be sinan ge. Hila main one mai hia Caek ga, ce'eng, itu nggerwa. Ise sina main anak di Caek, hi Capet agu Mage. Hi Mage. Itu ise Cupu main. Cupu main. Ya, diten hi Pantar kita anak di Sala. Gitu to. Anak di Lelap de situ bo e. Anak Lelap. Gitu. Anak di Caek ga? Itu hia Mage agu hi apa? Capet. Agu Capet. Hi Capet dio. Ise se Cupu main kat situ kat, asik kayak masuk, boy. Tadi Nora anak ronan ga? Ise apa? Itu ya, situ ke sini. Mungkin hia Capet ta. Agu Mage bo, iya, Capet agu Mage. Anak di Caek. Oh. Nah, begitu. Sehingga kira-kira ai toko dia sok bilang di laku tanah. Anak rona bisa tadi ke sini. Lalu, saya mati sepok, sepok. Iya. Berarti ise ga, Mage atau Caek disen, Ping? Capet. Capet, Capet disen. Mage diset Kele. Mage diset Kele. Ise Om Yakob. Jadi anak di Mage ge. Hah? Anak di Mage. Itu ise sangged turunan dise situ ge. Begitu. Lagi juga coba lah. Cei ngasang, cei ngasang? Oh? Cei ngasang? Hi Mage. Ai kut bae le anak bat kole ise ta. Ipo kita turunan di Mage. Nah, anak di Mage cei? Gope. Anak di Mage hitu ga manga dise Nerang, Teka agu Cengkar. Teka agu Cengkar hitu bo e. Gitu deh. Hitu ge, anak di Mage hitu. Mangan hia Teka agu hia Cengkar. Cengkar. Terus Sekarang, itu hia apa ge? Hia Capet. Hia caek, ya? Capet. Capet. Itu isé apa ga? Itu pokoknya isé cukup agak situ ke situ ta. Mate sepok. Mate sepok so'o, ya. Sampai keturunan kau di sekat tadi. Céing ngasang anak di Capet? Hah? Anak di Capet. Ata bae keta laku kat hi Damar. Hi Damar. Hi Damar ngasang, marmahat. Itu mangan pati Sampang Serok, Labok Beor, Sampang Sama, Labok Tana. Hitu sesé di sema Kaca agu di sema Lalong Kara, itu wa di sé pe. Hi Lalong Kara ko hi Patang. Lalong Kara, ema Patang hitu olo ga dakun. Oh. Baik dia badak yo pe. Nah, begitu. Hia rampang bali rumurahit kacang sala. Begitu toh. Asal kaé itu sudah. Nah, begitu. Dari taal ini aku sala. Nah, begitu. Kosong sala acaran. Situ main ga nana ya apa ka. Hia itu Sampang Serok. Hi Damar. Itu mangan hi Ntanguk anak disé. Anak di Damar. Anak di Damar. Hi Ntanguk agu? Agu hia itu apa ga? Isé hia hi Ntanguk de. Hi Ntanguk de. Poli hitu main one hi Ntanguk, itu mangan hia Nangur ga agu hi Bandang. Bandang. Jadi, ini kita matang bo situ ga. Main one mai hia apa hitu bo? One mai hia lupa taki situ. Itu ga mangan situ ata Madang Kaspe. Agu ata Damar hitu bo. Hitu sisé. Hitu sisé. Jadi sampe agu ho'o turun-temurun disé ga. Tema boleh, sih. Tema boleh, sih. Cas kole mat isé sema kita saja. Begitu kole hia isé ma ke soal Teka le ho kole bo. Teka agu Teka, iya. Teka agu Cengkar. Cengkar. Begitu. Anak di Cengkar gi? Anak Cengkar ga, itu sisé hia hi Nsanggur ge. Hi Nsanggur. Hi Bunda. Oh, itu. Hi Ganggus, Yangkuk, Banggur. Itu di Cengkar kat situ. Penting be. Anak di Cengkar situ. Nah. Anak di Teka. Di Teka. Itu isé anak di Him Ganggus, mas Him Ganggus. Itu isé apa ga? Isé harus Bandut ge. Isé Bandut lah kat ta. Agu hia Sabinus. Oh, itu ama disé, itu anak di Teka, Teka. Anak di Teka. Anak Teka so. Turunan di Teka bo situ. Turunan di Teka ga, itu bo isé kraéng Yakob kat ta de, Yakob, isé Markus, sampe agu isé kraéng Calis ila agu. Oh. Dari Cengkar mah tuh. Cengkar. Cengkar bo situ. Iya, Cengkar. Ya, begitu, begitu. Itu disé situ pun gitu be, ya? Wa di wae, to boleh wa di wae. Apa gitu pun itu. Iya. Gitu kan, gitu. Sampe agu ité ho'o. Sampai gitu, tapi turunan dari le wa. Dari le wa. Jadi ya, hitu ma ga. Jadi ya, kemudian ga, supaya kole lamin anak bante. Iya. Nah, cama ného rei daku hio one pisa. Jadi ya, isét Batang cai one céing, isét Racang tiba liong, kemudian isét Besang tiba liong. Yang gitu, pukut bayan lami ya. Gitu, gitu. Jadi, oh, ya, manga hia ma ya Racang. Ya, enggak. Racang ata ya manga gendang. Racang ata manga gendang ga? Jadi ata manga gendang ho nana ga? Itu ga, Racang. Isét Racang. Ai mai, mai disé, wa mai Cibal, wa mai Podor. Podor? Podor pe. Jadi ya, lité apa? Kekep one lélé disé ga kaéng olo apa? Lapokan disé ga. Tara mangan taé lingko Kekep misalnya apa? Téng isé dité, ai kekep tengah, kekep kat ta, ya. Sanggé disé. Isé. La keluarga dité. Sanggé dité tahu, la suku Supe dité. Suku Supe dité, toh. Oh, mangan nggo'o taé ga, nggo'o, anak, woté, kapu bos méu lami ge. Kudut manga umas méu pe, angka mbalas méu sé. Oh, ho'o gendang méu manga lingkon pe, lingko ge. Lingko Kekep. Kekep ho nana, mi, mi. Oh. Sekarang bagin ga nana ga, lingko Kekep ho ga nana, bagi pat. Bagi sua pe dité? Kole bagi sua ga? Bagi pat pe disé. Itu ga néténg isé pe. Nah, sekarang. Lalu cai nih. Céing ngasang empo disét Racang so'o, ai itu bo mata hémong nih ma. Gitu. Ata baé laku kali ga nana. Hia Hodo agu hi Lagur. Hi Lagur. Hi Lagur dia. Hi Lagur, isé eman Mengol, isé Kabanan dut kat situ. Hia hi Hodo ga itu mari apa itu? Mari disé, hia Rikus pe. Oh. Hitus, hitus disé. Hitu de Racang. Poli hitu ga, tamang aku isé, mari isé apa ga bagi wa, itu nggo'o disé sé Odi, tong len Ngokai sio ga. Ata baé laku, mari isé kat ta nana. Hi Ragi, mar guru, mari apa ga apa, poli juga hia Dagi ata kaéng wa Podor, hitu isé ada lah ho na kan. Poli juga hi Nggali itu isé Lukas Nantar so'o. Oh. Itu bo, itu maca disé. Maca disé. Rasa dise. Hi Nggaling. Nggaling, agu Dagi. Nggaling, Nggaling di ema Lukas Nantar. Kemudian? Ragi bo di guru Gaban. Ragi dise. Jadi Nggaling di Lukas Nantar. Hi Dagi ga itu wae di ata te apa, apa Lamba, apa gula boy dan. Lakin hia apa Podo. Ata telu situ ise ce ema situ. Jadi, warga. Ata ce ema ise ta. Hia ema dise ka ta, cuma bae laku ema dise ka. Lalu anak dise ka, anak dise ka. Hi Ragi, hi Dagi, Nggaling. Nggaling. Jadi ata telu so ga, hi apa ga, wae di Ragi. Lukas, berarti Nantar. Lukas Nantar Nggaling. Nggaling. Hi Dagi ho'o itu apa bo kan, itu wae di ka ta. Ise hia, ise manga wae hi Hon Bugi. Hi Lagur. Hi Lagur. Ca hia na. Itu se Magung, Lagur, Magung pe. Hi Kabanan dia, bagus. Oh. Itu saya sampai turun ho'o. Turun itu ho'o, saya. Dari Lagur itu. Dari Lagur. Gitu. Oke. Kemudian Batang. Batang kan? Main-main. Maya, apa me Cupu ini kan? Tipi. Maya apa me Cupu ini, anak hi Nangkung, apa Nangkung gitu. Oh, apa Nangkung. Jadi hia, agak suka me Sanggur dia, saya tidak. Oh, Tiba. Jadi, saya di se Tiban. Mibi nang gi agu ite. Anak di Nangkung, hi Ragung. Oh, agu hi Nansi me, bertadu mada daku. Oh. Bangkong pamaya, pameto, toe, pameto. Ruis. Hi Nansi me. Ite ata pertama. Itu hi lopo Ragung, Ragung, agu hi Nansi me. Itu si anak mi, anak Minak, itu anak Minak ya. Tengah, wae di anak Minak, ite pe, anak ite pe ya, agu se. Hi Nansi me lain tadi. Kedua lagi, itu Racang ga. Nggitu e. Racang ga, agu hi Adus, wae hi Magung. Oh. Agu ite pe. E pe. Poli hitu te suan hia Poli, Adus ho gi. Hah? Hi Adus ho gi. Anak diha apa? Par. Anak diha Paris. Hi Par ho bo anak diha. Anak di Baka bo hitu ta. Oh, anak di Baka. Di Baka ho bo dise lopo, Agus, Madambul pe. Itu mangan bo hia, anak dia hi Cambu, hi Par, hi Cambu, anak di Baka. Anak di Baka. Empo dami so bo e, ase kae di lopo Kaca ho bo ya. Itus me situ. Anak di Baka hitu, hi Par, waktu juga, hia Cambu, hia Agus. Agus Madambul pe. Olong hi Par lari tan mi hia ende Adu. Anak diha ga, hia Adus, agu hia Dambul. Mata hi Par, oh agu hia apa? Agu hia Adus. Itu mangan ise Min di Selawar makin. Oh. Begitu. Kemudian, jadi hia itu bo Batang de. Itu, cai one sise ema Sanggur e. Lise maya tombo gitu ga kuta mai agu hia ina ho, ise muntu ata tombo. Oh. Ya begitu. Sehingga ise ga berkat kita ase kae dise bilang. Meseng agu ise maya Batang pe, e? Nah. Itu ise begitu. Sampai ini hari ite kan pimpinan ko kae dise, ase kae kae dise bilang de. Iya. Gitu. Kemudian ise, ise apa? Besang. Besang ga? Besang ho'o ga? Nggo ise Besang so ga anak ga. Jadi ya, wae di Baba gitu. Nggitu pe. Hi Lindi. Hi Lindi ho'o anak ga, wai nggere le Lenteng. Hi Nabung, Nabung ho ga, wai nggere sale apa. Sale Wae Waning. Waning. Jadi, ase kaen de hia, apa ho, hi Lindi, hi Nabung. Hi Jangka hi Rekes naran, anak di lopo Baba po. Sekarang, ngo kat bantang sale apa, sale Waning ko kareng. Teti pala la, ase kaen ata tu Nabung sale ga. Anak diha kan, anak inewai kanang. Nggo nara ta de. Ai teti pa, mesen tia manga nara laku anak. Masa go, kong nana, kong puku dan ke leme kat, bangkong inewai se mereka. Sekarang anak ga. Anak di Lindi, itu hi Rok. Anak dia, itu Nabung ga, itu hi Enas. Cako sama ase kae ge, hi Rok agu hi Enas. Itu mangan ise, itu hia Samet ga agu hi Rok ho. Hi Satung apan. Ronan bo hi Enas ho. Oh. Hi Satung itu rona, itu hia, hi Enas Sabina. Anak di Nabung bo hi Enas ho. Cako sama salang itu. Gitu. Tapi pu'un kawe na mai sisi ki. Anu ite. Iya. Anu ema hi Baba yo. Ya, na ema Baba yo. Gitu. Dari lite kat bo ti ba dise eta. Ise Besang. Gitu. Ise Paka so ge. Paka ho'o ga? Ise Cupu situ. Ise Cupu. Cai kole, cai one sise kole. Coba enggak, Besang, enggak. Tu, tu sejarah gitu. Tu sejarah. Wai, itu anak dise, weta dise ga, hi Romok ngasang. Weta dise? Weta dise Cengkar se. Dise Cengkar. Agu hi Cengkar gi. Jadi, ho mangan, hi Romok ngasang weta dise ga, wai nggere eta Paka, eta mai Cancar, hi Panggul ngasang ronan, mangan hi Mampung, mangan hi Mampur, mangan hi Raut, ata rona. Tara mangan bapaka solap ki. Bapaka. Nggitu. Oh. Olong Semai ite ende, hi Romok itu, wina di Panggul. Oh. Nggitu. Jadi, wua tuka di Panggul lagi di Romok, ko anak ga, telu set ronan, hi Mampung, hi Mampur, Rabut. Inewai ge, hi Mong, Dangur, Bangur, Ahus. Wua tuka di Panggul lagi di Romok. Semai. Semai. Pisa cengkar itu, cengkar Semai. Semai. Nggitu. Itu kenapa kasih itu lagi. Nggitu. Nah, itu semua, nuk dia Teka. Watang dite agu wesang dite. Sampe leso ho tungku dite kan? Tungku. Ai wesang watang na. Itu de inang dia lina Nggele na. Yo. Itu toh. Di sekitar situ. Itu wa di wesang. Ger wan nggitu. Itu be. Jadi, ite keta si ata teing Nggele ise, ai mana ise, ite ata teing da wina ise ga. Jadi, pu'ung na mai lopo li di Danau. Hi Pokong, alan Danau. Yo. Nenggitu. Yo. Sehingga ho ga, itu tara nggo anak ga. Turun temurun ga pu'ung na mai ise ema Dano ga sampe ini kai. Toe la tebana set watang ga tiba ite. Ite. Olo toe la tebana ko wesang, ite keta kiki. Paka dia apa, ise set cupu. Cupu. Anak di Cengkar. Anak di Cengkar, di Teka. Itu si, itu paka. Itu tara mangan tae paka pola. Bo wesang ko watang dite, hak dite situ. Iya. Buat dite situ. Nggitu. Cece eng si anak di Taleng tama. Anak di Taleng de. Nggitu. Anak di Taleng, hema Taleng. Ha, anak di dari caca lak be. Hi Kaca, hi Taleng, hi Tarak, hi Baka. Anak di Seco, anak di Seco. Ai hia bo wa ger wan tonta. Iya. Tapi ya, one mai anak di Seco, ata toe di manga. Jadi, paham ya, dia adalah. Nggo anak ga. Yo. Anak di Lopo Taleng, ata keta bae lakun ngasang, tempat di Semai. Hema Ambar. Hi Ambar. Hi Ambar, itu menimun. Jadi ya, hi Taleng eman, hi Lopo Suntul lah ende. Ende. Mangan hia apa kole? Itu hia Ambar kole. Ambar. Jadi toe neki ende hia Ambar itu, wina diha, hia Ambar ko. Toe ende Suntul lah ende. Itu ende. Ende. Hia Jamin. Oh, wina tu suari Suntul. Wina tu suari, oh hia Taleng masa, hi Jamin ho'o. Mangan hi Ambar. Anak di Ambar gi? Itu ko ise sana, sana kat ko ta, ise sana ni mau. Itu bae ise ga, mali ise bo hi Ambar ho, e? E be. Itu anak di Taleng. Anak di Taleng. Kemudian hi Jamin enden. Jamin. Itu hia. Toe Suntul. Toe. Hi Suntul ga cengana. Senget de di ga. Hi Suntul ga, itu ende mi li ema Kasap itu ge. Itu hi Ganggar lagi. Hi Ganggar. Mata kole hi ema apa ho ge. Nggitu sudah tangan. Hema Kasap ta, mata hia ge. Lari kole ema Ganggar. Mai hema Taleng ga, mi kole hi Lopo Suntul. Oh. Nggitu be. Nggitu lah, senget dia. Wina di Lopo Kaca de. Nggo wina di apa de ya bo? Lopo Ambar. Lopo, nggo be? Tuh, nggitu kan. Ata me Ndala ho'o, lari Ndala wina diha, hi Ndala anak diha, itu set bero, anak ronan. Itu hi Ndala anak. Mata hitu ga, mangan mi Lopo Suntul ge lau, Pak. Lau Mubur. Lau Mubur. Itu mangan hema Ganggar. Nggitu de. Mata hema Kasap. Hema Taleng ho ga. Mata bo wina pertama, akhirnya hi Ambar kena anak wina. Hia Ambar. Mata hi Jamin bo ge, mata hia, hi Jamin ho kole. Mata hi Jamin tu, mata kole ga hitu hi Taleng. Ata toe de. Manga bo hi Taleng makin de. Makin. Anak diha, hi Jamin ho asa matan. Mi kole ga hia Suntul. Hia Lopo Taleng ko. Mangan hia apa ge. Hia Duntak, agu hi Ngantas, agu hi Nantubur. Oh. Begitu. Nggitu kawan. Nah, ca kali nde di sosok. Cande. One mai hema Ganggar, ema tanga sang kacan, hanang koen hia. Itu anak diha. Anak diha. Mai kena ema Taleng ho kole ga. Mi hia Suntul ga, mangan ata telu. Sua si nara, cengata weta. Oh. Nah, nggitu. Eme hi Lopo Ganggar hura nongge, hanang koen, hanang. Itu masalah aku. Ngong anak di Lopo Kaca, hanang koen hia. Hanang koe hia, mata ga. Itu apa ga? Hia. Hema Kaca. Empe. Berarti ca kali anak hema Kaca. Hana, itu bagi ema Ganggar kalan tadi, ming diha Lopo Suntul ta. Nggitu pe. Poli matan hema Lopo Kaca ga, mai hema Lopo Taleng ga, mi. Mi. Mangan hema Duntak ga, agu hi Ngantas, agu hi Nantubur. Kisah anak diha Lopo Suntul ge. Anak di Tarak ge. Anak di Tarak kan? Nah, situ. Sia Mahanis pe. Pe. Cei, cei, cei ngger wa, wa mai hia anak di Tarak ho? Ai anak di Tarak tadi ya anggang agu hia tu. Tu. Nah, itu mah kos ini. Hia anggang dia. Saya neni lah. Ai kuruskan tak. Mari Lopo Kobus. Itu yang. Hia totu ga mari sia Mahanis. Itu lah dia pas tu. Di Tarak itu. Di Tarak. Oh. Jadi ya, kemudian ema, ai hitu sebuah sejarah pat ge. Jadi ya, empot ge. Makir suku ata tede manga ya pat, mungkin mana ise ema Lukas so ta. Lukas. Bebo, Bebo. Coba saya ise. Nggo di sini kak. Nggitu. Jadi ya, to, aku ambil misi, aku cekat situ. Kota. Nggo tara pale perta Belanda nong nggit. Nggitu pe. Sebenarnya saya hizili kada nong agu hema Ganggar nong nggit. Pale kae boleh pakai lagi ngasang pale ema Ganggar. Ayo, nggo pe. Boda nong madi salah kali pa, ma penting. Asal ku kae pe. Tara tae la di oge anak. Waktu mikro gitu liga, iset dia bawa opo ga, bina tusuan o ema Ganggar hitu ata. Nabos manga bihing kali itu. Oh. Oh, mangan nggo ata. Nggo jadi. Cai set bebo so obo gi. Agu ite. Agu ite. Empo dise cai. Ai. Ata mena kan sebut. Ata mena. Oh. Musim main tae ko ata bebo. Oh. Ata mena saya. Asli. Kemudian ne, ema, ratang nggo rei da anak watai. Co'o tara sampai ya nganceng emi anak dise hitu be sina ite, sementara cama ite? Co'o, Istilah itu ge. Nggo. Ite ga, aya kae. Ase, ase sina mai. Kae ite. Kae dite. Siga mi anak dise ite, anak rona ase, ase ko. Nggitu mengi danong eta mai. Ata rona. Ata rona. Tae cako cama salah. Cako cama cama itu apa, apa ta? Ayat cako cama anak ata rona. Oh. Begitu. Dari emi anak de ase kae. Dari anak de kae hitu ata rona. Ata rona. De ase ga ine wai. Ine wai. Eme nggo ge dise ya paling gitu ge. Cako apa hitu ngasang ge? Yo. Eme nggo dise ata rona, dise ine wai, dite ata rona, maksud dise ata rona, dite ine wai. Toe nganceng. Susunan cako tadi, cako cama rona apa kata na. Jadi kae anak ata kita, anak ata rona. Anak de ine wain ga, anak da gitu. Hitu memang eta main itu turunan cako cama-cama hitu. Nah, gitu. Gitu. Gitu, cako gitu. Sehingga ise sepun kole ga. Ise sili anak rona, ise ema Dadut. Itu mangan hi Dadut, awi sampur itu. Ata rona dise de main. Di mage ki. Oh. Sili main itu apa? Ini main. Hi Jendang ho, eman di ho? Itu supu, itu apa? Ise ema hi Epok ho itu. Emar boga hi apa? Hi Cape. Anak hi Jendang. Gitu. Ase kae hi Jendang, agu hi. Hi Jendang hi Damar hi apa? Itu anak diha apa gitu? Diha. Anak diha Capet. Oh. Begitu. Jadi ya itu ibu apa nih, Mai? Nah, jadi pemirsa, demikian sejarah tentang asal usul suku Supe, nenek moyang suku Supe Kampung Poka, nah, dan juga keberadaan kampung zaman dulu, yaitu Benteng dan juga Compang Poka. Jadi saya berharap kepada generasi muda, khususnya Kampung Poka, ya, Kampung Poka, agar apa yang telah disampaikan oleh Bapak Mateus ini menjadi pengetahuan bagi kita.